B News 7 along arnikangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arjuitha. Abising Bey lapen Ramesh Tisso atum alongle kengsang atum cherai pidet ajok pini Phuloni Circle ketharle asai kedengpon. Aron re pen jongsi ajat along ta kecheraiji pulote nangli kesung chetong nangkok ta thek. Pini niphai ingkoi ra phli suri ni ra ingkoi ra pho arni Phuloni Circle keparlo Volongkom Aji along mate hithi adunghet Abising Bey lapen Ramesh atum alongle kengsang aso atum aron re pen kacherai ningkan thomkep bak dolo. Laso ajok donni longle hemphu atum dak pen toilo pulote police aphan lamhoi pidet titi puta pachinipon. Laso ajok longle hemphu vek atum aron ateng pen High Court along lamhoi pi pen puthot longle kachelongji aphan alo nangpalelo. 2002 aningkan pen 2018 aningkan an chedansi haiponlo. Circle pen mate council pen apor pipiklo. Dak pen pachiterek ponji aphan bonta chiterekji kali, kedo kepathir ong asonsi thekpon longsi isi Volongkom Aji along kangtangkri LRNA mate Langpher Riso Nimso Aterang atum aphan lamhoi piponlo. LRNA atum pen chesongbom vangbom ajok pini suri ni ra ingkoi ra pho ingkoi ra phli arni an kehai angthek paklangsi ketharle asai dengponlo. Lason thakthak Volongkom Aji along prekjam adim dolang, lasi lahai alom ta chesongji pusi pachinipon. Donni atum pen ning arongsi LRNA asong aphan kachoro ponthu. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arjuitha. Nangli longle methang kechelong pen nangli longle asong atum than lapen pisi kechoro kan. To, aphrangsi neli kechengsi alam mang kado, kado-an nanglitum media ahut aphan kechengsi kardom pilo lapen choro parpiklo, labangso ladak nelitum eviction along nang ladak hem panghang along mati nangchetongdun apot. Lasi neli dak nelitum pini laso angdeng kelerok lake nelitum along nangkarjapdun dopik lapen nelitum aphi nangkarjapdun lake dak nelitum Volongkom Aji along kangtangrak LRNA Riso Nimso Aterang asong alanglitum nelitum along anung nang-arjapdun thik ajoinesi pini lapuson angdeng along nelitum ke-unlo. Lapen dak do nelitum along longri asar sami nelitum along nangcherapdun do, alangli ta nelitum anung nang-arjapdun thik pen pini nelitum lapuson nelitum alongle mate, chelong-iklo. Neli men Lukas Sing Bey. Lapen neli dak nelitum invite kali lapu alangtum ta do. Lapen dak alongle hemphu ke Ramesh Tisso. Lapen dak nelipo amen si dolang, nelipo ke aveluk bonsrip sami. Ni, nelipo amen ke S P Sing Bey. Alangli kedamtang achiklo chevoi jolo lasi. Nelitum ladak chiklo jonni jonthom pen dode sang sipin pen alanglitum LRNA abitung lapen dak nelitum nangcherapdun arong asar do, nelitum la chiklo jonni angbong dode sang sipin pini arni nelitum kemang ason chunlo pusi neli lamthe lamsi pajor kalo kardom. Tangte la klardak pen isi alamthe nangkachulang lasi nanglitum la sudah kedo alanglitum dak keche Bey aso atum si do pusi pulo lapen ko-an aningkan si latum dak kedocheng aningkan. Alanglitum ningkan thomkep bak dopo la alangtum het kedo het. Neli non an kethekdun long ke neli ta bihek angko verlang. Neli batai si dak nangdun longlo lapen ke hala surar ni pen alangtum nelipo atum toipik toipiklo. Circle office along pen ta nelitum aphan hadak pen nangpi-etlo rai. Lapen angko judicial, la aphrang DC court along ta hailo. Lapen judicial court along abangke 2018 aningkan si nelitum aphan hadak pen judgment nangpi-etlo. Laso aphi sami alangtum cheterekre do dak pen. Tangte la nanglitum la council pen order longlok pen sita kehai aningkan, komantu aningkan si kehailo nanglitum la. Council mane judicial court pen si nelitum pini judgment kelong. Tangte la review circle aso ta nanglitum along nangcherap. Nangcherapdun do. Non tangte la nanglitum alongle along komantu pen si kedo nangkechenglo mate koson ajat lo nangkehang ke list pen pusitame kopi koson amatha pen si nangtum ba. La nelitum alongle ke ahemphu do la Horendro Phangcho pu, alanglitum along si nelitum longle chonamdunlo lapen chonamdet aphi ta halaso aphrang laso la don kedodet la Devendra Das pu atum abangke alangtum bhara ahoi hisap si dolo latum. Laso aphi nelitum abang hala ahem Jintu Phangcho Sangho abang neliphan alongle nangjor kangdetlo. Sitame nelitum hem nangchekimpo pu sitame alanglitum cheterekredetlo. Lapensi alamthe kangcheng-iklo. Kechengsi ke alangtum kopilo pu ke nanglitum hem chekim aphan vanglo pote latum chekrek kuk kona puma. Aho, lap ajat tang pudunde latum. Case si nangpi thurong titi lason jalo, nangchedan thurong titi. Alanglitum si case nangchedan dun. Kalang. Kan la alongle kethe ke. Ladak. Pini hima la Hemphu hini he. Tisso hem alongle pen, dal nelitum alongle pen pen ke. Dak pini dui kota dos lo sado. Nangtum so ahem eviction alam ke bukan. Aji ke chi so laso kiba ladak pen. Ahok lo, aphrangsi pini dak media korte atum aphan kevang apot neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, lapen choro-iklo. Amutpi alam ke lapu helo, kedamtang suri hini ra hini ahut pensi laso alongle aHemphu atum endun-iklo, alangli lake S P Singh, lapen Ramesh Tisso atum helo. Lapen laso puvoiphit atum alangtum kedamtang 2003 pensi alangtum laso adim latum ke, Kengsang aso atum aphan damnon pu alamsi ningjelo. Tame alangtum angthin chepathe ajok, ko-an aningkan pen alangtum aphansi, aHemphu atum aphansi case pidet ajok, ko-an aningkan nangchesong, nangchesong, nangchesong pen pini, 2018 aningkan anke latum order longlo, muthe katora dokok ajoinesi non la, laso alam abang nelitum L R N A along, Langpher Risumsa Teron along lam hoi nangpilo. Lasi laso atengsi accordingly si la nelitum officially aron pen ko-an ma keklem ta majakong nelitum chipidunlo. Laso kachipipon ahut alangli karlitang S P Singh labang ke alangli anche thekdun long-ik-edetlo. Tame asopo non Rukasin Bey alanglisi na ako nangcheparinti nun thulo. Lapen pini lason athak ilitum Karbi Anglong along emethang alongle phelang, emethang alongle phelang long tame labangso atum aron re pen nangdopikok, pejo, pejo, pejo pen. Kechengsi ke bhara puji mo, aphi abang emethang alongle pu chekrongthip pen. Emethang a-Karbi atum aphansi na tan-ong te nangkether thu, nangkehap thu ason cheplang bom. Lasi nelitum kedamtang chiklo jon ko-an aphrang aphi ta nelitum Mintu Das aphan ta nelitum eviction ponlo, pini laso adim ta pini pachun ponlo, lapen kevangji arni tame ansose dolang, lapen pini laso a-medium ahoi pen ili kachini ri kangtung-ik lalo, ilitum Langpher angkang ta lason longle phelang, ilitum Karbi atum kechinine, kethekthe pen ajok longle penang phelang, longle phelang penang chepadamlo. Lasi laso longle phelang along jasemet nelitum aphan Langpher Risumsa Teron along nanghumri tame jongsi kesung dokok putin nelitum un-an ke jakong horang pen sonopo lo aron pen, aron pen lahai pen itum anchesong pidunji. Tangte la non la kedamtang apor ahut council pen sami Chomna aroi mate la irrigation alongle along kedo theba atum aphan ketharliji pu alam ke notice anta pale la. Puvoiphit non anta tharli pon phelang pini athe atum. Ahok lo, kedamtang Chomna ari along, lapen ho irrigation arlo kedobom, quarter arlo kedobom atum aphan an tame notice palelo. Laso notice kapale along ni krepho si apor pilo. Muthe nelitum kachini ateng pulote ilitum hapu B T A D along ta penebom, hapu ta dokok amatsi, election dokok abomsi, lasi election result pidia ta philo pudi ilitum dak Chomna ari lapen dak arlo dothip quarter anta eviction ponpo. Ason akhak, non ason akhak la subuk tarai bolong komaji along pini eviction ji mate bangke tang suka cherai son dupuk dolang. Dolang. Dolang, laso case nelitum L R N A pensi non ta humri ponbom, ot ponbom, pon ponthip dolang. Lapen kevangji arni lo pute, koma alongsi kopi ma nelitum pherangke abitung atum anta than pon bechini ponji. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.